È spiegava, mi vene ancora, vedite, des frissons, cume si dice in francese. A carne, a carne di gallina, certamente. Iè, iè, perchè st'omu hè riuscitu à fà passà messaghji pè i zitelli. È dunque sta canzona, chì hè ancu una puesia, i zitelli capianu tuttu. È eiu dicia, ma sta canzona hè troppu dura, Ghjuvan Teramu. Nò, spiegali, è emu fattu i libretti cù i disegni. È v'aghju da leghje a canzona, bon, ci vole un'onda perchè quandu aghju principiatu cù Ghjuvan Teramu, è ghjè Simbecchia, libertà di Ghjuvan Teramu, di un omu straordinariu. Era. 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 Per mè hè sempre quì. Allora, aspittate, s'è trovu e parolle. Ah, canzone per i zitelli, Ghjuvan Teramu. Ci avete trattata cun ellu, quindi? Nò, cù Felì, perchè Felì hà messu in canzone e parolle di Ghjuvan Teramu Rocchi. È era ghjuntu à a scola ind'è mè in Cardu, aviamu fattu una festa per u veranu, è emu fattu in onore di Ghjuvan Teramu Rocchi una bella festa per Ghjuvan Teramu chì ùn c'era più, ma emu cantatu, i zitelli anu cantatu tante canzone di Ghjuvan Teramu. Allora, noi sarà... È ghjustu appuntu, in u, in u Pinziglione, hè un nome, hè un ocellu u pinziglione, eh? Hè un ocellu, st'associu chì si chjama u Pinziglione, ci sò i ricordi di Ghjuvan Teramu Rocchi, ma ci hè dinò a so figliola. Iè, Carlotta. Carlotta Rocchi, chì parla un pocu di, va bè. Ah, Carlotta, Carlotta. Fratelli Annibale. Iè. È hè vera chì quandu vo fate partita in u Pinziglione, ci hè l'anima è u spiritu di Ghjuvan Teramu Rocchi chì accumpagna sempre ogni sortita. Va bè. À a prossima. Magari tu dici, a prossima sarà dui, sarà dui gitane, ma appena di gitane, lui. A prossima sarà sabatu. Sabatu. A prossima, sabatu. Sabatu gitane. Invece per l'altru sabatu ci sarà un picculu cambiamentu perchè quì anu un matrimoniu. Ah, allora, On dirait moins trop, non ? On dirait moins trop, non ? On ira ailleurs. Oui, mais ça va être limite à deux. Il y en a des endroits. Il y en a des endroits. Bon, moi, je coupe parce que